มันก็เป็นแบบนี้ล่ะ ถ้ามีเวลาก็ได้ตัดคลิปลงคลิปแบบรัวๆ พอได้เบิ่ง หายากๆ อยู่ในบ้านนี่ โอ้ย บ่ได้เฮ็ดอีหยังสักอย่างยาย ลงคลิปเทื่อละบาท มื้อหนึ่งเดือนหนึ่งนี่ พี่น้องได้บ่ฮอด 10 คลิป มื้อใดขยันขยันแน่นี่เนาะ โอ้ย มื้อหนึ่งนี่ลงได้บักหลาย ได้เหรียญเยอะมากๆ เลยค่ะ แต่ว่าเฮาก็เมียหลายอย่างอะเนาะพี่น้อง พาลูกชายไปซื้อน้ำ ซื้อกาแฟ ซื้อข้าวค่ะมื้อนี้ นี่แหละค่ะ ถ้าบ่ได้เฮ็ดกับข้าวช่วงเช้า เฮาก็สิมาซื้อไก่ย่างนะคะ แล้วก็ซื้อกินฮอดเที่ยงพู้นล่ะค่ะ กินแบบนี้มันก็ประหยัดไปอีกอย่างหนึ่ง เด้พี่น้อง นี่แคทได้หมกปลาดุกมานำค่ะ ปิ้งไก่ไม้หนึ่ง แล้วก็หนังสองไม้ ป้อนข้าวให้ลูกชายกิน เฮาก็แวะมาเข้าห้องน้ำ แล้วก็มาล้างมือ แคทก็ได้กาแฟแก้วหนึ่ง ลูกก็กวนตีน กวนตีนเด้อพี่น้อง น้องตะลอนนี่สุดยอดแห่งความมึนเลย ผู้ใดว่าลูกข้อยบ่ดื้อนี่สุดยอด นี่ไปสมัครโรงเรียนบ่ทันนี่ สมัครโรงเรียนข้างๆ นี่พี่น้อง เอามันไปเล่นกับหมู่นะคะ บ่แม่นมันเต็มหมดละบ่ เดี๋ยวมื้ออื่นมื้อฮือนี่เปิดเรียนค่ะ สิไปถามเบิ่งก่อนนะว่าเขารับเด็กน้อยบ่ อยากให้เพิ่นได้มีหมู่หั่นนะพี่น้อง ถ้าเต็มแล้วก็ได้เทอมหน้าพู้นล่ะค่ะ นี่แหละอีสุด สวย ตื่นขึ้นมาตั้งแต่ตี 3 หั่นแหละ เห็นบ่ เอามาแช่น้ำยา แล้วก็เอามาพาดให้มันสะเด็ดน้ำ แล้วก็ไปตากแป๊บเดียว บ่มีเครื่องซักผ้าก็บ่ได้มีปัญหาสำหรับคนมักซักผ้า มีเครื่องซักผ้าก็ดีคือกันค่ะ ขณะที่รอให้น้ำมันสะเด็ดจากผ้าห่มแม่นบ่ แคทก็สิมาชงเวย์โปรตีน บางคนก็ละว่า โอ้ย กินแล้วคือบ่ยุบ โอ้ นี่มื้อที่สองข้อยกิน ข้อยถ่ายวิดีโอนะคะ มื้อนี้ผ่านมา 2 สัปดาห์แล้ว แล้วก็อย่าเข้าใจผิดเด้ โปรตีนเด้อค่ะ บ่แม่นยาลดน้ำหนัก กินโปรตีนรองท้องเสร็จแล้ว บ่ทันได้กินหยังเลยค่ะ ก็สิมาแปรงแข้วให้ลูกชาย เดือนหน้านี่ก็มีนัดเช็คแข้วนะคะ พี่น้ อง คงสิได้ไปเคลือบฟลูออไรด์อีกแหละค่ะ เพราะว่ากินของหวานหลาย ย้านแข้วผุ นี่เด้พี่น้อง ตากผ้าสะเด็ดน้ำ ข้อยก็เอามาผึ่งระเบียงแป๊บเดียวเท่านั้น ผ้าก็แห้งแล้วค่ะ จากนี้ก็สิหาผ้านวมน้อยข้อยไปแช่ต่อค่ะ ถามว่าบ่มีเครื่องซักผ้าแม่แคทซักผ้าบ่เหม็นเน่าบ่ บ่เหม็นค่ะ เฮาสิซักยามเช้า ตากให้มันสะเด็ดแบบนี้ล่ะค่ะ พี่น้อง ปล่อยให้น้ำมันหยีนออกเหมิดก่อน พาดก็อีหยังก็ได้ ให้เป็นมุมสามเหลี่ยม ให้น้ำมันหยีนออกเหมิดค่ะ จั่งมันสิแห้งเร็ว จากนั้นนะคะ แช่ผ้าแช่แพรไว้ถ้าซัก มื้ออื่นเช้าก็สิมาลวกผักนะคะ มื้อนี้แม่สิผัด มาม่าให้ลูกค่ะ แม่สิเฮ็ดดินเนอร์ พาลูกไปนั่งกินอยู่ชายหาดนะคะ เออ ยากปานใด หอบตะสู่ตะซากก็พากันไป ปานผีบ้าโมงเลงนะคะ ฉีดน้ำมันสเปรย์ เอาไก่ลงไปผัด แล้วก็ใส่ไข่ บ่ใส่กระเทียม เพราะว่าเพิ่นบ่กิน ผัดมาม่าให้กะจักสิกินให้กูอีกบ่ดอก กินยากกะพร้อกะแด่นะคะ ถ้าเป็นเมนูเส้นนี่มันย้านคือขี้บักโลย บ่ คือว่ามันเป็นอีหยังคือบ่กินจักเทื่อ แต่ผัดไปแล้วมื้อนี้เกินคาดเด้พี่น้อง กินอยู่ค่ะ แต่ว่ากินบ่หลาย แม่ก็เลยได้กินเองค่ะ เออ นั่นแหละ ปรุงรสชาติด้วยเกลือ ซอสหอย แล้วก็ซีอิ๊วขาวแหน่จัก หน่อยหนึ่ง ผัดแล้วก็เติมน้ำต้มนะคะ ถ้าเป็นเด็กน้อยบางละคนนี่พี่น้อง โอ้ย แซ่บๆ มากๆ เลย ผัดเมนูเส้น แต่ว่าลูกเฮาบ่เอาเลยว่า กูก็เลยได้กินเองค่ะ ผัดไปกินเองซะ จากนั้นก็สิใส่เป้นะคะ เพราะว่าหยัง ต้องไปตลาดก่อนค่ะ ซื้อผลไม้ให้ลุงโลค่ะ ก่อนสิเฮาสิไปเบิ่งพระอาทิตย์ตกดินได้ แคทก็ต้องไปชอปปิ้งชอปปอก ซื้อพวกส้มพวกผลไม้ให้ลุงโลกะลอกแคทก่อนนะคะ อาทิตย์หนึ่งนะคะ แคทจะได้ไปซื้อผลไม้อยู่ประมาณสามเทื่อนะคะ งบประมาณเลี้ยงสัตว์เลี้ยงแคทห้าโตนี่นะคะ ตอนนี้ก็เพิ่มมาเดือนละ 4,000 แล้วค่ ะ เพราะว่าผลไม้ก็ขึ้นนะคะ แล้วเพิ่นก็กินหลายค่ะ ช่วงนี้อากาศร้อนๆ ด้วยค่ะ บางเทื่อก็บ่ถึง 4,000 ค่ะ แต่ว่าหากจะไปแพงพวกอาหารพี่เลี้ยงตะลอนค่ะ แคทอะมีกะลอกอยู่สองโตนะคะ อีกโตหนึ่งเขาเอามาให้เลี้ยงค่ะ น้องของลุงโลนี่พันธุ์ปลากะลอกบ้านสวนแข้วเหลียง แล้วก็นิกกี้นะคะ มีสัตว์เลี้ยงทั้งหมดห้าโตค่ะ งบค่าใช้จ่ายก็แพง ค่ะ แต่ว่าเฮาก็ฮักเฮาเลี้ยงเขานะคะ ซื้อของให้เด็กน้อยเสร็จแล้วนะคะ บัดนี้ก็สิถึงเวลาเฮากับลูกค่ะ หลายคนก็ถามว่าข้อยยกรถขึ้นจั่งใด มันสิมีเทคนิคการยก เฮาสิบ่ใส่หลังบ่ใส่หยัง เฮาใส่เท้าเฮาเหยียบแล้วก็กดลงค่ะ ใส่น้ำหนักโตเฮานี่ล่ะค่ะ ถ่วงขึ้นนะคะ ถ้าคนเฮ็ดบ่เป็นอย่าไปยกเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสะบักหลังหลุดแล้วเจ็บหลัง ย่างบ่ได้เลยเด้ ถ้าอยากยกเอาเท้าเหยียบเอาค่ะ มันจะมีเหล็กให้เหยียบอยู่ค่ะ แล้วก็งัดขึ้น เอาแรงเฮานี่ล่ะค่ะ เหยียบลงมันก็ขึ้นแล้ว บาดนี้ข้อยก็สิขนเสบียงแนวกินแนวอยากข้อยตัว แต่ว่าหากผลไม้บ่เอาไปดอก เอาบักส้มไปหน่วยหนึ่ง ห้าลูก อยากกินจ้า ฮอดหม่องปลอดภัยแล้วแม่นบ่ ข้อยก็สิปล่อยให้มันย่างเองอะเด้ แต่ว่าหากย่างไปตลาดแคทบ่ปล่อยลูกนะคะ อันตราย เฮาซื้อของหลายมาลูมะแรงมะเร็งตรงเตง ถ้าฮอดพื้นที่หม่องมันย่างได้นี่ เฮาก็ปล่อยไปเลยค่ะ มันสิไปทางใด หัวจักหัวขวมตีลังกา หัวจักกระเทียมพุ้นไปลงไปฮอดทะเลก็ไปโลด สิมานั่งปิกนอกปิกนิกค่ะ บรรยากาศยามแลงเนี่ยพี่น้อง โอ้ย สบายคักเลยค่ะ หากคุณพ่ออยู่นำนะคะ เฮาก็สิพากันย่างไปหาดไม้ขาวพุ้นล่ะ บ่ไกลดอกค่ะ 2 3 4 โลพุ้นแหละค่ะ ถ้าพ่อตะลอนมาหน้าที่แบกนี่ ข้อยสิบ่ได้เฮ็ดอีหยังหนักๆ เด้ เพิ่นบ่ให้ข้อยเฮ็ดเด้ แต่ ว่าหากข้อยอยู่นี่ ข้อยก็ต้องเฮ็ด ถ้าบ่เฮ็ดบ่มีผู้ใดเฮ็ด เบิ่งพระอาถอกอาทิตย์เสร็จแล้วนะคะ พี่น้องก็พากันกลับบ้าน ค่ำแล้วค่ะ บ่ค่อยอยากกลับค่ำ เพราะว่าแนมบ่เห็น คุณพ่อก็โทรตามแล้ว ข้อยกับผัวข้อยนี่ผิดกันอย่างหนึ่งเด้ ปกติผู้หญิงสิโทรนำผัวเด้ แต่ว่าหากข้อยบ่โทรนำผัว แต่ว่าผู้ชายบ้านนี่โทรนำเมีย เป็นแบบนี้ตั้งแต่ใดแต่ไร ตั้งแต่บ่ทันได้มีลูกก็ยังโทรนำกันเด้